Keridos amigos i amigas, me yamo Jenny Laneurie Fresco. Nasi de una famiya djudeo-espanyola, venida de Turkia, en Fransia, en los anyos 1920. En mi chikez, la lengua avlada en kaza era el djudeo-espanyol o ladino, komo lo yamash vozotros. So la bashkana o prezidenta de Aki Estamos, asosiasion fondada en el anyo 1998 en Paris por un grupo de amigos de Jean Carasso de bendicha memoria. Se ke Karen i Rachel lo konosieron muy bien a el. De mizmo, munchos de vozotros konosieron al profesor Haim Vidal Sephiha, ke dediko su vida a defender muestra lengua. El avia fundado la asosiasion Vidas Largas, ke permanese todavia oy en dia. Aki Estamos organiza por Zoom kada semana kursos de djudeo-espanyol ke da la profesora Marie-Christine Varol. Tenemos un koro dirijido por Marlène Samoun i un atelier de teatro. Damos konsertos i konferensias i tenemos tambien una ermoza revista, Kaminando i Avlando, ke sale kada tres mezes, dirijida por François Azar, uno de muestros dos visprezidentes. Si agora no mos kedan munchos ladinoavlantes en el mundo, lo ke me alegra profundamente oy es de ver kuantos djovenes se interesan en muestra lengua, kuantos kursos se dan en kuantas universidades i asosiasiones, i kon el internet tienen mas i mas partisipantes. Esto mos da motivo de optimizmo. No kero terminar esta chika avla sin enviar munchas felisitasiones a Liliana i Marcelo por todo lo ke azen. Kero felisitar tambien a todos los balabayes de los enkontros de Alhad. Todo bueno ke tengash, kon amistad i karinyo.